In stançon, un étançon vertical. Il a mètu dès stançons. Il a mis des étançons. In poussârd, un étançon horizontal. Il a placé dès poussârds. Il a placé des étançons. El campagne, l'été. El campagne a stî boune. L'été a été bon. A pèrpète, pour l'éternité. Il èst rola a pèrpète. Il est là pour l'éternité. Ène spite di feu, une étincelle. Dj'é vèyu ène spite di feu. J'ai vu une étincelle. Ène istwèle, une étoile. I gn-a branmint d'istwèles. Il y a beaucoup d'étoiles. Ène èstrène, une étrenne. Èle a yeû sès èstrènes. Elle a eu ses étrennes. Ène fwèblèsse, un évanouissement. I vént d'awè ène fwèblèsse. Il vient d'avoir un évanouissement. In potia, une petite excavation. El gamin a fét in potia. Le gamin a fait une petite excavation. In trô, une grande excavation. El gamin a fét in trô. Le gamin a fait une grande excavation.